Hrona Viachhâh program a saituhpa zydua, Abeipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A daihti ta liata program a hnei thei awpa ta, Abeipa ta khokheina maniah patohsa vâta, Abeipa Zisu Krista moh cha reithaipa ta y mawh sy. Saituhpa zy, atanoh ta Abeipa ta maniah pachu ta, maniah chho ta, maniah a khokheipa he, pipathina chôchâh chata, lythu via la ta, pipathina chôchâh liata eima ngia awpa he, Mara saw, ngiapâtuh tahpa zy pi ta, eima peimawh kawpa a châpa vâta, Abeipa ta maniah a châ kha, chahrao khei ta, hmâpa hnai khei ta, thapasa khei ta, Mara hroh vâ châna keimo châta, eima chhôhkha châta, eima râh châta, hmâ chaipa vâta khokheina sâh chaipa ei cha hlâ ei. Abeipa bie su no, su thôh lâ tawhta, a byuna hawhta ei reih ma vaw chhuah vâ châ sala, pipathina liamaripa tahpa ta atanoh ta eima chu awpa he, biepi ta vaw sa na ta, eima reih papua khai thei sala vâ ma, Thlahpa ta pahno thaina vâna cha pie ei sala tahpa he, khokheina ei cha hlâ ei. Athaona bôh 1, châh 26 nata 27 na, Biehrai he hluhpa ta vaw nahthlie tua ei sila. Chatanachata Khazohpa ta, keimo kâkuapa ta, keimo hawh tlai ta chyhsapa tao ei sila. Âmo cha tilaipi liata nga chô liata zy, a zawpa pavaw chô liata zy, sahroh chô liata zy, alei chô liata zy, alei liata a ly thaipa zydua chô liata zy ta bie pahneisa ei suh u, tah ta. Chatanachata Khazohpa ta ano lyupa ta chyhsapa tao ta, Khazohpa kâkuapa ta chyhsapa tao ta, Khazohpa kâkuapa tlai ta taopa a châ, chapaw nata chanô ta a tao. Khazohpa kâkua ta tahpa he, a za reih chanei ta, a za peimawh ngaita, eima vaw ngia awpa châ sala. Kawrini eikhana bôh 6, châh 17 liata chata, Abeipa a pazaopa deikua cha, ano nata thlahpa pôkha ama châ. Abeipa a pazaopa deikua cha, ano nata thlahpa pôkha ama châ. Kalatia bôh 5, châh 22 vâ, thlahpa theilâpa deikua cha, kyhpachâna zy, thaphana zy, adyhna zy, naophana zy, ngiachhiena zy, phana zy, ngâchhihna zy, reisina zy, asohsina zy tlao a châ. Chahawhpa pakhâna zy ta ryhpa biepiepa rai y vei. Thlahpa theilâpa mia chaki eima hmô. Pipathina nata khâ ma azaona pa, pipathina liamari nata khâ ma azaona pa, hiahrina y thei aw. Pipathina cha chhopasia eima chhuahpa châ chaipa leipa ta, pipathina pa ama chhopasia tyhpa liamari a kaw thaona he, eima pahnopasia awpa ta, Thlahpa Pathaihpa pahnosana zawhzi ta eima khokhei chaipa tlao a châ. He ngiapâtuhpa a tah pi ta, khazia ma Krizyhpa râh, Krizyhpa moh a phaohpa zy pi, ngiapâtuh tahpa zy pi ta, pipathina he a pachu pi ta, pipathina he eima papeimawhsa a byuh ei ma tah, pipathi byuhna vâ he, Biehrai a thaby lâ tawhta, Genesis tawhta, eima pahno leipa ta a châ khiah cha, pipathina he za pahnopasia hmeiseih thai awpa za lyu ma pi. Khazohpa ta chyhsa maniah a taona dâh rônah zy, maniah a taona chhâpa zy he eima pahnopasia awpa byuh ngaita. Athaona bôh 1, châh 26, 27 liata khata, Khazohpa ta chyhsa a taona dâh eima hmô. Keimo kâkuapa ta tao ei sila, tah ta, biehneina maniah pie zy sawkha za hmô pi ta, Khazohpa ta chyhsa maniah a taona he ta, he nothlah roh thaipa zy, artist zy cha, nothlah ama roh awpa he ama mopâ awpa ama hnei, ama mopâpa hawh tlai tlai ta, camera ta lapa châ lei ta ku ta ama rohpa, ama papua thaipa kha a thaipa eima tah tyh, ama mopâ awpa ama hnei. Kei nothlah he na roh ei sala, keima hawh tlai tlai ta ei nothlah na papua khiah cha artist thaipa eima tah awpa châ. Chahawhta maniah papua thai, camera ta la ta print-pa nata ama rohpa he, pathlua thai lei awpa ta nothlah he ama roh thai. Chahawhpa cha artist nah hmotao zy a châ. Anodeikua cha Khazoh ta chyhsa maniah a taona he ta, ahy ma a mopâ tahpa he eima pahnopasia awpa peimawh. Sakhi tlyma, sia tlyma, chakei tlyma a mopâpa ta chyhsa vaw tao tao sa ta vei. Ano a mopâ awpa khâ ma tlua leipa ta, a hmotaopa kha a mopâ vei. A zie zie, a zie kha hmah ta a mopâ leipa ta. Chyhsapa maniah a taona ta beilei ta maniah a vyna khata, keima kâkua hawhta tah cha. Ano Khazohpa khata maniah a taona ta ano kha maniah a mopâ, ano hawhta taopa eima châ. Pi zie zie, mi phaoh zie zie nata, ano maniah a mopâ ta, beilei ta maniah a vy ta. Cha tawhta, a hu ta maniah soh thlu ta, ano lyupa ta a taopa, beilei ta a vypa chyhsa cha, a hu thlahpa ta maniah a pahro. Cha chata chyhsapa liata thlahpa, palôhrupa nata pôhpa mia thôh, Paw na Saw, Thlahpa Pathaih hei khata, chyhsapa maniah a tao. Sahroh zy he thlahpa hnei vei ei. Pôhpa palôhrupa zy cha ama hnei hra, deikua cha thlahpa hnei vei ei. Hmo to pahrâ to ta maniah panano ta, ano lyupa ta maniah tao ta. Chavâta, ano kakuapa ta taopa, eima keimo kakuapa ta tao ei suh, chanô chapaw ta tao ei suh a tahpa heta, hmeiseih ta he pôhpa hawh dei heta maniah tao leipa ta, Khazohpa ta maniah a tao he, palôhru râh liata chhao, hmo tao thaina liata chhao, bie hneina liata chhao, thlahpa hneipa ta liata chhao ta maniah a tao. Chacha chyhsapa, eima châna rônahpa he, eima pahno pasia awpa sermon parao liata chhao ta ei vaw rei ha chi, pakha chi ta ei vaw cha piepa cha. Cha hawhta tlai rônah ta maniah taopa cha, Khazohpa ta bie hneina maniah pie ta, Eden sadô liata chyhsapa kha a vaw so. Reipasaotuhpa, molei reipasaona vâta, Lucifer reipasaona vâta, ano lyupa ta taopa, ano Thlahpa ta, huso thlupa thlahpa hneipa ta maniah taopa cha, molei reipasaona vâta Khazohpa nata a pachhaih haw. Adam nata Ivi kha reipasaona liata pao leipa ei sala, he pôhpa ta, he palôhrupa, he thlahpa heta Khazohpa he a chareih lâ thei aw. Molei reipasaona liata eima Adam nata Ivi zy ama vaw pao tawhta cha, pôhpa nata palôhrupa nata thlahpa he Khazohpa tawhta a vaw pachhaih heta, he khizaw liata pôhpa, palôhrupa nata thlahpa ta Khazohpa nata hropa ta chareih khao thei awpa châ khao mapi. Khazohpa cha thlahpa deita ta chareih lâ thei awpa ta pachhaihpa eima vaw châ haw. Cha thlahpa râh liata chhao ta maniah a vaw pachhaih hapa cha, cha zo, maniah dôveituhpa zawhzi ta, maniah dôveituhpa sei liata, palôhrupa, pôhpa nata thlahpa cha y ha ta, Khazohpa khinarâh to awpa ta, Khazohpa pahrâna liata pahrâ thei awpa ta, atopa zy chhao tlâh châna sâ kha hmâh hnei khao vei. Chacha chyhsapa duahmo chi zy a vaw châ. Chacha Khazohpa ta pasaih leipa ta, ano nata eima chareih khao heih thei nawpa ta, ano nata hmaohkha ta eima pahrâ lâ thei nawpa ta, vârâh liata ano nata eima pahrâ heih thei nawpa ta, hleidy pha kawpa Zisu Krista maniah a vaw dopa, Zisu Krista liata ano nata aryh heihna maniah taopa. Ano deikua cha, cha Zisu Krista maniah pie chata, he pôhpa nata palôhrupa heta, ano nata pahrâ nawpa ta tlâh châna pa hnei khao vei. Thlahpa deita ta ano nata vârâh liata pahrâ awpa ta, Zisu Krista liata, moleina bie hneina vâta Zisu Krista cha zawhzi ta thlahpa ta Khazohpa, a thi thei leipa thlahpa ta Khazohpa nata pahrâ lâ awpa ta taopa, ngiachhiena pataksapa eima châ, chacha ngiachhienapa, thabypa chhao a vaw châ, cha Khazohpa, he pôhpa nata palôhrupa ta Khazohpa khinarâh ngia thei khao leipa cha, thlahpa, huso thlu ta thlahpa maniah piepa Khazohpa nata pahrâ heih awpa cha, chyhsapa thlahpa cha, ano Khazohpa Thlahpa nata he khizaw liata pahrâ lâ awpa, hmô thei leipa hmaohkha ta pahrâ lâ awpa eima châ, chareih khao awpa eima châ, cha palôh thlahpa râh liata bie, Khazohpa nata eima vaw zao haw nata cha, palôhrupa nata pôhpa he kaw, bie kaw hnei ta, kaw control ta, palôhrupa nata pôhpa heta Khazohpa khazia ta, ei ta, thlahpa châta lâthlôh a chhuanapa chhao a kaw châ, a chalôh zy ta chhao ta a reih thei aw. Chacha atanoh pihpathi eima ngianapa, Khazohpa nata pazao heihnapa, adyryh heihnapa eima ngianapa, birupa, liamaripa chhao ta ei vaw reih pasia thai dâh a châ. Chakhiah cha, atanoh camp zy tlyma, crusade tlyma, bie reituhpa speaker chi nano to ta, a pachuna eima râh liata, Khazohpa chyhsa zy to ta, pachuna eima dao tyh dâh he. Bâ ta ta, phia hluh via za pakhy tua ei sila. A thu via a za ngia no tua ei sila ta pai, vaw kha kaw. Pihpathina eima pahno dâh zy, pihpathina cha molei ronapa, eima tao tyhpa zy tao khao leinapa. Eima viasa zy, eima khizaw viasa zy siesainapa. Ngâchhih kaw ta, ado kawpa ta hronapa, areisina hro zy, mo hro ngiathai theinapa zy tahpa ta pihpathina zy eima pachu tyh. Mo hro kyh pachânapa zy ta tei, pihpathina zy cha eima pachu tyh. Molei rona tahpa zy he, eima râh liata cha pihpathina liata eima chho pasia dâh, a lâluah chaipa zy a châ. Chacha pihpathipa hro liata eima hmô awpa, eima hnabeiseihpa cha, pihpathina liamaripa za châ vei. Pihpathina liamaripa deikua cha, Khazohpa tawhta a thi hapa Adam nata Ivi paraona vâta, pôhpa nata palôhrupa nata, sapa ta, thlahpa ta, Khazohpa nata chareih khao theipa, chareih khao thei khao leipa, eima thlahpa nata Khazohpa nata eima chareih khao heih thei nawpa ta cha. Kawrini 1 na bô 6, châh 17 ta, Abeipa a pazao deikua cha ano nata thlahpa pôhkha ama châ. Khazohpa nata a pazao heihnapa, thlahpa chhao ta, palôhru chhao ta, sapa chhao ta, Khazohpa nata a chhaih hapa kha. Thlahpa ma ta pazao pathi heih awpa. Eima thlahpa nata Khazohpa Thlahpa a vaw pazao ta, palôhrupa nata sapa taihta a pazao pakhai awpa. Palôhrupa, sapa nata thlahpa he pachhaih theipa châ leipa vâta. Thlahpa râh liata Khazohpa ta bie maniah hnei ta, ano nata pazao heih awpa he. Zisu Krista liata maniah a vaw tlônapa liamaripa châ ta. Cha Thlahpa nata Khazohpa eima vaw pazao heih khiah cha pôhpa nata palôhrupa zydua liata chô ta bie maniah hnei teh. Bei Dâvi chhao ta, ei hrona he da lei ta khâ sai bai bai ta na bie lymâ ta, na pahra bai ta, Hlazy liata hmô pi ta. Cha hawhpa ta ei chhôh lâ liata, to ta Khazohpa ta eina tao pathi teh. Ei palôhrupa, ei thlahpa, Khazohpa ta eina tao pathi teh. No, Bei Dâvi zy, Solomon zy reih kei ama za hlei cha khei cha. Thlahpa lâ liata tao pathinapa he a vaw papeimawh sa tua. Adam Ivi paraona khao lâ liata cha. Chavâta cha thlahpa ta tao pathi a ngia va. Thlahpa ta hmia pasa tua ta. Thlahpa ta Khazohpa nata pazaopa cha cha. Khazohpa Abeipa nata pazao cha nata Thlahpa pôhkha eima châ. Ei pih pathi ha khiah cha. Ei pih pathi to ta ei pachâ peimawh awpa cha Thlahpa bâti na va. Khazohpa nata ei thlahpa. Ano ta beilei ta maniah a taona ta thlahpa huh maniah sa thlu ta, thlahpa maniah piepa vâta, ano Khazohpa cha Thlahpa châ ta. A chhytuhpazy ta thlahpa ta hmeiseih ta ama chhy awpa châ. Thlahpa nata hmeiseih ta a chhy awpa ta maniah hnawtuhpa Khazohpa cha ei chyhsapa liata maniah tao va. Vârâh khihnarâh ngia thei aw va. Ei sapa palôhrupa nata sapa vârâh tao thei khao lei, vârâh ngia aw, tao va peimawh va. Palôhrupa khao lâ liata thlahpa seta Khazohpa a pazao cha ngia aw peimawh. Khazohpa nata thlahpa ta Khazohpa a pazao leipa heta a pih pathi theina tahpa kha, pihpathinapa eima râh liata ei vaw sie khei teh da kha ba ta, phia hluh via sa pakai sei vaw ta na, biru kha cha. Chavâta cha ta, mâ lei rao va, sahma doh khao lei to, na rakha ta pih pathi va. Na, rei a ngia na rakha ta pih pathi va, ngâchhihna rakha ta pih pathi na va. Thokha ta ngâchhih kaw ta miah hmâ na ta, thokha ta do kaw ta, do thei kaw ta miah hmâ na ta, thokha ta na tlai hawh miah ta thei tlai. Thlie na ta to ta, thlie patla awpa ta, Thlahpa ta tao pathipa, pih pathipa, Abeipa nata eima pazaopa cha pihpathina, ta a chhao chaipa, Khazohpa ta maniah a hnaopa chhao, maniah a vaw tlôpa Zisu Krista maniah a piena cha chhao a za châ. Chavâta cha ta, Galatia bo 5 châ 22 liata Thlahpa theilâpa miah cha ki za hmô pi ta, kyhpachâna zy, thaphana zy, adyhna zy, nôphana zy, ngiachhiena, phana, ngâchhihna, areisina, saksina zy, kyhpachâna ta hmia za pasa ta. He liata Thlahpa theilâ tahpa he. Sapa theilâpa tah leipa ta palôhrupa theilâpa chhao tah vei. Thlahpa theilâ tahpa he. Khazohpa nata thlahpa ta eima pazao ha leipa cha khei la he Thlahpa theilâpa he ngiapâtuh hro liata a lâ thei vei. Kyhpachâna he a vaw ngia hnoh to ha sy, hra va ma ngia hnoh lei chô ta eima pahno thei nawpa ta. He liata kyhpachâna tahpa he. Chyhsa ta a viasa châta a hro a pie hlei khô ta kyhpachâna tha viapa y vei tahpa ta. Chyhsa kyhpachânapa Khazohpa bie liata hmô pi ta. Ei kyhpachâpa, ei viasapa châta hro piepa cha kyhpachâna châ ta. He liata kyhpachâna Khazohpa ta maniah a hnaw cha. He liata kyhpachânapa maniah a hnawpa cha, Khazohpa ta chyhsa maniah a tao rônah zie chhao eima za pahno thei nawpa ta. Luka bo 6 châ 27 to ta vaw reih cha khei la. Ei bie theituhpa sai u, ei cha chhai chu. Nama khakhaipazy cha kyhpachâ u la, cha haopazy cha ama pha nawpa ta tei teh u. Chhie cha sapazy byhnâ aw pa u la, cha pasi sawtuhpazy thlah chhâ pa teh u. Na bai hiakha lâ cha chabaituh hiakha lâ do hra teh tahpa zy no. Na poh cha chhutuhpa, na bai hiakha lâ cha chabaituhpa hnohta chhao hiakha lâ do hra teh, na poh cha chhutuhpa hnohta na viapakao lâ, chhao lâ pathlu khah. No, za reih lai awpa tu kaw, kaw. He liata kyhpachâna tahpa he, miah haopazy kyhpachâ theinapa. He lâ ta maniah chô ta, he lâ do heih theinapa. Kyhpachâ, Thlahpa theilâ kaw, Thlahpa, Khazohpa ta maniah a hnawpa he he. Na bai hiakha lâ cha chabai hnôh ta hiakha lâ do hra teh. No. Nama khakhaipazy kyhpachâ u la. Khakhaipazy kyhpachâna, eima chhie nawpa teituhpazy châta thlah chhâpa, ama byhnâ aw pa awpazy he. Chyhsapa phanapa pie kheipa, sapa ta palôhrupa phana ta a tao theipa vei la cha. Chavâta cha ta a dei kaw cha, Khazohpa ta ano kha kuapa ta ano lyupa ta maniah a tao tahpa he. Hmiena sâh liata deita châ lei zie a za lâ pasia. Maniah taotuhpa châ ta, maniah a taopazy. Ano nata pazaopa, maniah a taona châ haw ta, ano nata pazao ha heihpa, Thlahpa ta pazao ha heihpa zy cha, maniah bie maniah pie ta maniah a hnawpa cha, eima thei lei awpa rai maniah a hnaw vei. eima tao thei chei ngei awpa maniah a hnaw. Cha cha kei pachâ, pachâtuhpazy kei pachâ lei maniah ta leipa ta, nama khakhaipazy kei pachâ lei maniah ta sala, maniah haotuhpazy, khakhaipazy kei pachâ ta, eima châ maniah satuhpazy byhnâ awpa ta, maniah phi satuhpazy thlahchhâ awpa. He he, ngiapâtuhpa hro liata kei Thlahpa theilâ liata kyhpachâna ta, a za kha chaipa Khazohpa a châ. Chavâta, Khazohpa ta maniah taona rônahzy cha, mihropa kyhpachâ theinazie, khakhaipazy kyhpachâ theinazie, eima bai he khala mei cha bai tum he khala do hai thei awpa ta, nôpona a saksi theina, do theinazie. Eima pao, maniah chutuhpazy, sô via pakaopazy, phupathlâ awpa ta pie ta leinazie. Cha cha Thlahpa ta Khazohpa ta eima pazao lei khiah cha ngiapâtuhpa hro liata a lâ thei vei. Thlahpa ta pazao lei ta, Thlahpa ta Khazohpa pôhkha châ lei ta, kyhpachâna eima palâsapazy, do theina eima palâsapazy heta, rei a dai bei vei. Chisapa, limit a châ hana ta la, eima rao kheipa te. Chavâta Thlahpa theilâpa, ngiapâtuhpa hro liata a lâ awpa. He liata Zawhana bô 15 ta eima zy lei châ khiah cha, pathei awpa ta nama thei thlâh awpa na, na châ aw ei maniah ta ta. Kô kha liata ei kha pathei awpa ta maniah ta vei, sia tluzy, theilâpazy cha, kô kha liata ei kha pathei ta, a daihti liata pathei ta, ni vei khotuh vei, daihti liata la di awpa te no. Ngiapâtuhpa deikua cha, pathei awpa ta maniah, eima pathei ha tawhta cha, chhâzaw ta pathei vei, eima thi tawh chô ta, eima hro chô ta, eima thi taihta, eima thei a laichadaipazie awpa, ni no laichadaipazie awpa ta Khazohpa ta maniah aw. Cha patheina biru cha Thlahpa theilâ kha. Mia cha kei vaw reih hapa kha, eima laichadai pazie awpa peimawh. Cha pathei awpa ta maniah awtuhpa cha, sapa ta pathei thei vei, palôhru tawhta, râh tawhta phanapa, siana ta, pahnie thei vei. Palôhru na, palôhru vâta sapa he a pakao via ta, Thlahpa he a pata a nano via, tahpa ta chô ta, ama za reihpazy te. A za da kô no kô chô yo. Chavâta palôhru na sapa râh tawhta deita tla, Thlahpa tawhta, Thlahpa hmeiseih ta Khazohpa na pazaona tawhta pihpathina hlao leipa. Moleipa pi, râh na rakha ta, phana ta, hmo phapa tao kha na rakha ta ta, râh napa pihpathinapa heta, patheina hro lâ ta ngiapâtuhpa maniah chhi thei vei. Thlahpa theilâpa hawhta y awpa ta cha, Khazohpa Thlahpa, Thlahpa theilâ a tahpa ta, Khazohpa Thlahpa nata eima Thlahpa kha pôhkha ma châ cha ngiah awpa peimawh. Cha cha pihpathina ta chô chaipa chô a châ, Khazohpa khei hawhpa do su ma lei na do, atanoh pihpathi ta chi ta Thlahpa bâti na châ ma ma, Khazohpa nata Thlahpa pôhkha na châ ma, Thlahpa theilâ nama liata, kyhpachânazy kaw hnei kho tarôh chi ta, kyhpachânapa, Khazohpa ta Thlahpa theilâ miah a hnaw hawhta, a saksi theina leizy kaw hnei kho tarôh chi ta, mihropa maniah eima chhihna tawhta, tupazy kyhpachâ theinapa liata eima vaw dia tla hi ti mazy kha, Thlahpa liata eima y leipa chô, a za châ thei ma maw. Chavâta Thlahpa ta hmeiseihpa ta, a reithaipa khotuhpa cha ta, Thlahpa râh liata heta, ano nata eima pazao awpa he, pihpathinapa, Zisu Krista maniah piena châ chô, a daihti vei liata molei rei pasôna vâta, ano nata pachâ he awpa ta, a zao awpa ta, a kho chaipa chô a za châ. Chavâta he, chhôh liata kaw he awpa heta, Khazohpa khinarâh tao leipa he, palôhru pachâna heta, Khazohpa khinarâh ngia awpa ta tlâ châna sâkha ma a y vei, Thlahpa deita a châ. Chavâta eima Thlahpa liata Khazohpa nata zao sala, eima Thlahpa liata Khazohpa bie hnei sala. Cha Thlahpa râh tawhta palôhru bie kaw hneipa, palôhru liata Khazohpa khazie ta Thlahpa theilâpa y tawhta, pôhpa liata kaw lâ papuapa cha ngiapâtuhpa hrozie awpa he khizaw liata Khazohpa ta maniah a hnawpa cha a châ. Cha hro hnei awpa ta nahthlietuhpa zydua, eima Beipa Zisu Krista moh ta a hawhpi ta, hrua pi ta, cha cha eima chhôhkha, eima mopakha, eima râh tlâna awpa ta, Khazohpa eima râh liata, keimo liata khichhana hnei hei theina awpa ei chhopa bie liamari cha a châ. Abeipa eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna ei vaw hnei tua aw. Hallelujah, Abeipa eima Paw, kyh eima pachâ ngaitatuhpa, pihpathinapa liamaripa tahpa ta, eima vaw bie pi ta, nahthlietuhpa palôhru liata cha cha hawhta cha hria lei thei, nâma ta bie tlô vaw reih la, pahnopasiana ta khaopasâna thapasâna piepa ta, keima mopakha nata ei chhôhkha nata eima râh nahthlietuhpa zydua châta, atahmâ ta, na sermon keima sâh hluh ta ei vaw reihpa kha pahrao la byhnâ pie mah y, Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.